Hello, sakantinan namgipa sal ong·chinamo. Dake mina anga da·alba gital dake video ra·baengamo na·simangna. Anga mijarangba pangnanan anga videode tarironga, indiba bachi bachi re·arangko, mi cha·arangko, ba banoba party ong·arangkosan mesokataiamo. Indiba anga dake an·tangde mikkang tangtango dake na·simang sanga dake golporonga dongja, aro share ka·ba dongjamo. Uni gimin anga da·alde gital dake na·simangnaba angni ma·siaoniko video tariatna gita anga na·simang baksari, na·simangna share ka·na gita anga re·baamo. Dake mina an·ching sakantian ia sal aro somaikode na·simang an·ching sakantian ma·siamo. December jasoko an·ching dake gisikrangba dongtoja. Aro an·tangni maiba gimik duk suk gimikko wateba an·chingde Christmas-kode an·chingde dingtangmancha dake an·chingde manirongamo. Uni gimin angni chanchianiko, angni ma·sianiko anga na·simang baksa share ka·na sikengamo. Gimikan anga chanchia, gimikan Christmas-na tarisoengnok ninamo. Saobarangde chola ba·ra gital ra·engnok, saobarangde maiko maiko tarisoengnokmo. Dake mina, mingsa angade na·simang baksa share ka·na sikenga. An·ching sakantian an·tangtangna dake gana china ba nokrangko tarina ba dingtang dingtang an·ching tarina nangarangko an·ching tariengamo. Indiba an·ching an·tangtang niate ninamo. An·chingara an·chingni Christmas-na an·ching an·tangtangko tarisoengon an·chingara an·tangtangna nanga nangja dake gana china ba nanga nangjarangko ra·engon an·ching an·tangni gisikko an·chingara tariama tarijaenga uko anga na·simang baksa share ka·na sikengamo. Angaba angni aganatanirangko angade an·tangni ma·sianikosa aganatengamo, indiba angni aganata ong·ja ong·ode, ba angni aganata ma·sisrete anga aganata ong·ode, na·simangna aganatbomo. Jedakode angaba na·songni aganatanachi angaba ma·sinaba dongamo. Mikkangchi hai angaba ma·sibate ra·angna man·genmo. Na·simangna comment-o aganatna man·genmo. Angni aganara ong·ja ong·ode, comment-o, public-o aganatna sikja ong·ode, angna Messenger direct mo chat ka·ataibomo uno. Dake nang·ni aganade ong·jaenga nono, dake na·ade ma·sisretenga, ba abi, ba jedake aganatna sikamo, dake aganataibomo. Jedakode angaba mikkangchi nambate na·simang baksa, na·simangni agananiko man·e angaba mikkangchi nambatanggenmo. Dake mina anga iakosan aganatna sikengachim da·sinimo. An·ching Christmas-ko sengsoengon, Jisuni atchianiko an·ching sengsoengon, an·chingara an·tangtang ia an·tangtangni ka·tongko an·ching tariama tarijaengako an·ching nipilate ninamo, dikdik nipilate ninamo. An·ching na·simangba an·chingni janggi, na·songni janggi tanganirango iako dakenggenchim ong·ode nama aro uan saobarang ba mikkangchi ba da·aloni saobarang dakkujachim ong·ode, ia maiba iarangko ja·rikjagenchim ong·ode, na·simangba da·aloni dipet ja·rikna man·genmo. Maiko ja·rikgen ine chanchinaba donga. An·chingde an·tangtangde, an·chingde ba·ra chola ra·enga. Na·simangara Jisuna ba·ra chola ra·ama ra·ja, ukosa angade aganatna sikenga. An·ching ukoba manderangde chanchigen, maike an·ching Jisuna ba·ra chola ra·e on·gen ine minamo. An·chingni ka·tongko tarianichimo. An·ching sanaba da·al, haida, anga example aganatengamo. Jekai anga da·al anga ku·rachakamo, da·al anga Jisuna topi ra·genmo, topi ra·anichi. Ua topikora na·a maidake Isolna ra·e on·genmo? Angni ma·sianikosa anga aganatengani, ia dongchongmotanide anga aganatjaengamo. Maike Jisunara topi ra·e on·genimo? Na·a sanaba ka·sae bi·chakanichi ba sanaba nang·ni jaksramanichi an·ching uko Jisuna on·na man·genmo. An·chingde ma·siaba pilakanmo, an·chingde gimikkon mikkang parakde ba baskobade an·chingde dakchakna bil amja, baskoba tangka poisachi dakchakna amja, indiba Isol bi·anichi, unia ku·patiachi an·chingde saksa sakgipinna dakchakna man·amo. Uandake in da·al da·o Advent-nimo 1 tarikonin an·chingde iakode dakna nangachimkonmo. Indiba angaba mijarangde maiba dake anga na·simang baksa share ka·na sikoba angaba somairang man·jani gimin uchi uchi dakani gimin angaba ia video-ko na·simang baksa anga tariatna man·jamo. Uni gimin anga da·al sala man·ani gimin, na·simang haida saobarangde dakengnok, anga ma·sia bang·batan dakrongani minamo. Indiba anga na·simang baksa share ka·na sikengamo. Iako anga na·simangna aganatna sikenga. Na·simangba haida dakkujagenchim ong·ode ba Isolo bi·kujagenchim ong·ode an·ching 24 an·tamona kingking da·aloni na·simangba mingsa mingsa dake an·ching Jisuna ba·ra chola ra·na gita, an·chingde an·tangtangnade nama namako, dam rakaniko, silbatako an·chingde Krismasna ra·engaba uno. Indake an·chingba Jisunaba an·chingba silbata nambatako dam rakaniko ra·namo. An·chingba ia Krismas an·chingna namgipa sal, namgipa Krismas ong·china gita an·chingba an·chingni bi·anirangko an·ching bariatna aro an·tangtangni an·chingni bilsi gimikko an·chingko Jisu Kristoni name rakkianichi an·ching da·alonaba name dongenga ine anga pilakkon ka·dongamo. An·ching duk saknako man·genchimoba an·chingko da·alona kingkingba Isol name rakkiengamo. Uni gimin an·chingba Krismasna tarisoengon an·ching saksa sakgipinna jaksramachi bi·chakanichi an·ching Isolna ba·ra chola gana china ra·e on·na gitamo. An·ching an·tangtangni iako gisik ka·tongko tarisonamo. Saobana nang·ni jaksramanichi, saobana Isol bi·chakanichi, ba saobana nama aganarangko ku·patianichi uarangko an·ching daknamo. Anga na·simangna iako aganatenga. Ia angni videoko nisogipa sakantinan Isol na·simangna patichina aro dingtangmancha angni videoko maiba like ka·bo, share ka·bo, jedakode na·simangni ripengrangba niksona man·genmo angni videonirangko. Iakosa aganata, bye bye, mitelamo.